C'est une visite importante pour nous parce que c'est la première fois qu'un ministre de la Justice de la République vient en Polynésie française. Monsieur Urvoas, en plus, connaît bien la Polynésie puisqu'il est déjà venu en tant que parlementaire. Alors c'est vrai qu'il y a cette inauguration de la prison de Papeari que nous attendons tous, mais nous souhaitons aussi, et le ministre souhaite aussi, que nous puissions mettre à profit ce séjour pour parler des moyens mis à disposition de la justice en Polynésie française, parler aussi des sujets de société auxquels nous devons faire face, et donc de quelle manière est-ce que le gouvernement de la République peut nous accompagner encore davantage. C'est bien sûr le souhait du gouvernement sur les questions de prévention de la délinquance et sur tous les aléas de la vie moderne que nous vivons aujourd'hui. En tout cas, nous souhaitons pouvoir travailler avec l'ensemble des professionnels, que ce soit de la justice bien entendu, et des forces de police, mais aussi que les élus puissent s'exprimer auprès de notre ministre pour que nous puissions voir avec lui de quelle manière est-ce qu'on peut renforcer effectivement les moyens en Polynésie française. Non pas qu'il y ait une situation plus alarmante qu'ailleurs, hein, c'est pas le sujet, mais pour qu'une justice puisse se faire dans de bonnes conditions en Polynésie française. Et puis vous savez qu'il y a un sujet qui nous tient à cœur, c'est celui du tribunal foncier. Monsieur Urvoas connaît très bien ce sujet. Je crois qu'il va faire une revue demain de l'état des travaux et j'espère que nous aurons à court terme la possibilité d'avoir ce tribunal en action en Polynésie française. C'est une grosse attente des Polynésiens. E tere maitaʻi roa, nō te mea ʻa tahi atoʻa ra taime e faʻatere hau i te pae o te haʻavāraʻa hoa rā e tere mai i roto i tō tātou nei fenua. Nō reira, ʻua tae atoʻa mai au nā niʻa i te iʻoa o tō tātou nei peretiteni, nō te fāriʻiraʻa iāna. ʻUa ʻite maitaʻi ʻo Urvoas tāne te huru o tō tātou oraraʻa nei, nō te mea e ʻere teie i te taʻahiraʻa mātāmua nōna i Pōrīnetia farāni nei. Terā rā, nā niʻa i teie tiʻaraʻa faʻatere hau mai roto mai i te hau farāni nō niʻa i te pae o te haʻavāraʻa, teie te taʻahiraʻa mātāmua. Tā mātou ïa e ʻoaʻoa nei, nō te mea te ʻāvariraʻa hoa rā i tā tātou nei fare ʻāuri i Papeari, parau mau, nō te mea ʻa tau matahiti teie nei tātou i te ʻite-noa-raʻa i te fifi o te feiā tei mau i roto i te fare ʻāuri i Nuʻutānia nei. Tē vai atoʻa ra te tahi mau rururaʻa tei faʻataʻahia nō niʻa hoa rā i te pārururaʻa i te feiā ʻāpī hoa rā i tō tātou nei fenua, ʻeiaha paʻi rātou e topa i roto i terā oraraʻa fifi tā tātou e ʻite noa nei, e te tahi hoa rā aniraʻa iāna, nā hea ʻōna e feruri ai nō te turu-maitaʻi-raʻa i te parau hoa rā o te haʻavāraʻa i roto i tō tātou nei fenua, te parau atoʻa tā tātou mau mūtoʻi, e nehenehe ānei tātou e rave ʻāmui i te ʻohipa, ʻia vai noa te hau i roto hoa rā i tō tātou nei tōtaiete. Tahi atoʻa tumu parau faufaʻa roa tā tātou atoʻa e tīaʻi noa ra, nō te mea ʻa tau matahiti atoʻa teie nei tō tātou tīaʻi-noa-raʻa i teie tiripuna ʻāpī nō te pae hoa rā o te mau ʻohipa fenua. Tē vai atoʻa ra te tahi rururaʻa ananahi, taʻa ʻē nō te tuatāpapa, nō te hiʻo-maitaʻi-raʻa te tārena ʻohipa e vai nei i teie taime. Nō reira tāʻu e tiʻaturi nei, mai roto mai iāna, e ʻite paha tātou e aha te roaraʻa o tā tātou e tīaʻi faʻahou, ʻia nehenehe teie tiripuna ʻāpī e ʻohipa hoa rā, ʻia nehenehe paʻi tā tātou mau tamariʻi hoa rā, te mea ʻua rūʻau atoʻa tāua, ʻia nehenehe rātou e fānaʻo i tō rātou nei faufaʻa, maoti rā te faufaʻa fenua.